Bapak Ibu, mengumpulken kaum beak kita. Maka oleh kerna idi Bapak Ibu, enda mo ndai kubere cituk support motivasi untuk senantiasa Bapak Ibu enda ulang bosan untuk menuntut ilmu. Berulang-ulang kali kudokken pantun en. Kain selimut dibawa mandi, setelah basah dibawa pulang, ilmu dituntut dibawa mati, emas perak tinggal di orang. Hadirin, tentu pada bon enda kita tahun baru, enggo pitu wari telah berlalu. Bulanna bulan baru en. Yaidi tanggal 7 atau 8 Muharram. Dalam Islam kalenderna pertama Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulka'dah, Zulhijjah. 12 bulan, Bapak Ibu. Maka dalam kesempatan yang mulia enda, insya Allah, kami ingin menyampaikan nahan terkait cituk tentang kewajiban orang tua mi anak, tentu berkaitan tentang khitan. Dan sekaligus kami singgung cituk tentang tahun baru Islam. Kade yang mesti kita lakuken segen sebetulna? Tentu segen puasa sunnah. Dokken Rasulullah, "Afdalus siyami ba'da Ramadan syahrul Muharram." Seafdal-afdal puasa setelah bulan Ramadan, idi mo puasa di bulan Muharram. Segen, atau segen kena, atau terus segen kena. Boleh 9, 10, 11. Intina lot gia ia puasa di bulan Muharram, Bapak Ibu. Nah, hadirin Bapak Ibu, oleh karena idi, bila lot nahan kata-kata kami kurang berkenan, atau mungkin terlalu kasar, tidak cocok pada tempatna, maka kepada Allah kami harapkan ampunenna, kepada Bapak Ibu kiranya terlebih dahulu kami diberikan kemaafan. Tentu selawat beriring salam tercurah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin Bapak Ibu, kami teringat dalam kitab Tanbihul Ghafilin atau kitab Tarbiyatul Aulad, pendidikan anak dalam Islam. Al-waladu alal walidi salasatu huquqin. Wa ayyantaqiya ummahu wa yusamma bi ismil karim wa yu'allimuhul Qur'an wa yuzawwijuhu. Kewajiben rentua mi anakna lot tellu. Enda penting kami sampaiken, khususna nasihat en mi aku, karena anakku enggo empat, Bapak Ibu. Kade kewajiben rentua pertama? Jauh dari kita masa lajang, kita enggo berpikir, ise nahan calon inang daripada anakku. Sebetulna hendi nai enggo proses, Bapak Ibu. Boleh cek dalam buku Pendidikan Anak dalam Islam, gelar judul bukuna PADI, Pendidikan Anak dalam Islam. Hendi poinna tole nina. Kade yang pertama? Tentu ningku ndai ise calon umak daripada anak kita. Jadi PR besar kita disambung oleh Sayyidina Umar, selain idi kade dokkenna, wa yusamma bi ismil karim. Enda PR yang pertama, memberi nama anak yang mulia. Bapak Ibu, namaku misalna Rasyid, istriku bernama Nida. Maka dalam Islam yang pertama setelah enggo lot ndai umakna, maka mesti beriken mo nama yang mulia. Perintah Nabi kita, "Sammu auladakum bi ismil karim, fa innahu fi yaumil qiyamah tud'a bi ismih." Dokken Rasulullah, "Bereken gelar mi anakmu si mende-mendena, kerna gelarna di alam dunia en idi mang nahan di yaumil qiyamah." Bapak Ibu, mohon maaf, kita huni kalak Lae Cinendang dan Lae Suraya, pengingetku, di bawah tahun 90-en, mere gelar mi anakna kade kejadian emak bapakna. Sentabi, maka gelar kampong kita Pukak i mbue, Bapak Ibu. Mungkin kebetulan rentuana, atau mungkin berekenna nama-nama ikan, atau mungkin berekenna nama-nama pohon-pohonan. Sampe hambing wari ende aku mainken paspor kalak, buena 24 kalak. Salah sada lot jamaahku gelarna Pocik bin Polan nina, gelar ikan. Ya, enggo gelar anakna pe Pocik, binna pe gelar ikan. Coba kutengen umur, piga umur, 84 tahun, wajar. Huni makden mungkin mengenal agama. Coba, dema tole kutengen gelar ndai ise enda, meroha malah kusebut, Bapak Ibu. Apalagi kutengen kubandingken daftar jamaah umrah, daftar anak sekolah bakku, keren. Santriku sepadan 700, 700 nama kutengen unik-unik. Wah, mulai enggo keren-keren. Cuba Bapak Ibu, bagi aku mo kubaen gelar anakku, Muhammad Ertugrul Bancin. Muhammad karena nabiku Nabi Muhammad. Ertugrul kerna raja penakluk Turki Utsmani. Ia mo yang membangun negeri Utsmani. Anakna mo nahan si Utsman ini. Kemudian Bancin margaku. Kata-kata enggo mulai tellu kosakata. Cuba, oda nelo kalak main singkaten, aku hambing korban gelarku. Gelarku bak KTP M. Rasyid. Ketika main paspor, sidang aku lebe mi pengadilen. M ni kade artina? Ya Muhammad, bisa hambing Muhsin, bisa hambing Mahmud, kade bukti? Di paspor tidak boleh tampil, maka kudokken zaman begini enggo kalak terdidik. Maka gelah penting Bapak Ibu, maka kusampaiken cituk, pesan merek gelah anak ulang bain singkatan. Bang dapat bain tellu kosakata, oda kita bettoh lumak langkah anak ten, tah gedang kepek pedalanenna enggo kita mudah. Misal, Muhammad, Aqua, gelas, misal lu, seulangna bahan kemiripen. Silahken tellu kosakata Bapak Ibu. Atau mungkin buatna setengah bapakna, setengah umakna. Gelahku Rasid, kubuat Ra. Gelah istriku Nida, kubuat Ni. Rani. Oh, harus cocok bak ilmu saraf. Ra'a yar'a ra'yan fahuwa ra'in, tasrifken lebe. Teringet aku doa, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Bainna sulasi majid, maka kukuso istriku, bainna gelah. Kadang baskom, ayan bainna Rani nina ia. Kali mang gelah ren, aku mudeng. Anak pertama, balik aku Mekah nain mahaji. Ya, kune sebagian gelah enggo piring ten, anak maden lareh enggo megelah. Ge, ra'in kubuat gelahmu Ra, kubuat gelahku Ni, maka kita pesada Rani. Op, kubalik ilmu kamus. Kubuat, oh, cocok, mala begi kubain gelah anakku Arinil Haq. Kade artina, ya Allah, perlihatken kami jalan yang benar. Kerna marga, kubain pake Bancin, Arinil Haq Bancin. Minter tole lareh deberu, kusambung gelah doa, Warzuqna Ittiba'ah Bancin. Enggo kita diperlihatken jalan yang benar dan mesti mampu untuk mengikutina. Filosofis nama i penting kepada anak, Bapak Ibu. Maka dokken Nabi kita, PR pertama orang tua adalah memberikan nama yang mulia, Bapak Ibu. Kedua kade, wa yu'allimuhul Qur'an, mendidikna ilmu agama. Disebutken sendirina ilmu Al-Qur'an, tapi maknana enda ilmu agama. Rukun iman yang enem, rukun Islam yang lima, sifat 20, wujud kidam dia bettohna, bettohna nama-nama nabi si 25, tuntas Bapak Ibu. Baru mo masuk fase kedua, gelahna fikihna, kune sembahyangna, kune menjawekna. Setelah idi nahan anak en gepe mbelen, ia pedagang, maka kune fikih pedagangna. Maka tolong dipikirken ilmu agama anak kita. Hadirin, cituk aku tole masuk terkait anak, dua kubere kategori tentang mendidik anak. Bisa contoh buah peha atau buah pinang. Tengen buah peha, buah getah, kebekkenna ndauh Bapak Ibu metik nen, ketep pait nina, lot keteku 20 meter kadang. Moncot mil, tap, na letup enda enggo bak rihen bak rewa-rewa, ena kupak, na murung. Belen mang metahun, garis kalak mang. Tengen pinang, hak gajan ndauh, nai nahan teruh pelepah pinang en, batat ngo biasanen Bapak Ibu. Begi mang kiten Bapak Ibu. Mala anak ten sambing kita kungkung di teruh kita, tidak kita lepas untuk pendidikenna, kapan ia akan maju, Bapak Ibu? Maka pesanku selanjutna kepada adinda kami si Asia, dokken Rasulullah, al-ummahatul madrasatul ula. Anak idi guruna pertama adalah, rumah sekolahna pertama adalah ibuna. Suksesna seorang anak kuli lot dua peran wanita yang sangat tangguh. Enda mo enggo anakna kita khitan kan? Khitan en baru. Ya. Khitan, nahan sukses yang sedang khitan enda kuli ise, peran pertama ibuna. Ibu en penting. Izin Bapak Ibu, aku menekolahken aku en umakku. Paksana aku sekolah. Kerna kin umakku sekolah ia naik kapal laut lebih ado mi Sibolga. Baru lanjut mi Purba Baru Mustafawiyah. Enggo aku mbelen, sering buatna kin buluh, gebar. Oda giak maca alif date a ba date ba, bang medem ko luar. Medem kita bainna luar. Ndeksa kita bainna. Bapakta kade, ia penting ia kerajo mi kilang. Oda pikirkenna pendidiken anak en, penting mangan lot. Maka si ibu mo yang mendidik. Maka dokken Rasulullah pe, suksesna seorang laki-laki berdasar daripada ibuna. Kucontohken dua. Pertama, Imam Syafi'i. Ise mendokken hebat Imam Syafi'i? Kita katana. Betul. Tapi lot yang lebih hebat, ise? Umak Imam Syafi'i. Imam mazhab kita umur 7 tahun enggo hapal Muwatta, enggo hapal hadis mbue, enggo hapal Al-Qur'an. Namun ise mendidik? Emakna. Bapakna enggo meninggal, anak yatim. Dan hebatna tole umur 7 tahun, embahna mo dari Palestina, Syafi'i, jadi tenggo Idris. Idris, te kita laus mi Madinah pindah. Oda kusekel mak, mengkai no kita Madinah. Sekolah ko hado, belajar ko mi Imam Malik. Umur 7 tahun merantau antarnegara. Diembah umakna naik onta, Bapak Ibu. Tadingkenna di Madinah, balik umakna. Cuba. Kita baru tingkat dari Butar oper mi Tanoh Merah, enggo keles-keles rentua. Aku manggil wali santriku, tama aku masukken TikTok, malah lagi haram gitu ku, Bapak Ibu. Cuma anakna betah, istrina betah, bapakna no tangis tengah banggen teddoh mi anak. Cemen mang kidahin gitu. Pendidiken anak i keras. Kune sebagian kudok ko, Bapak Ibu, mbue kutengen karakter. Sepadan kudokken di santri 700, Silatong 240. Imo kuhadapi wali-wali santri. Gerit eba anak salah, mak digerit salah, ditetengen handing kata salah, malah pendidiken en, Bapak Ibu. Jadi kudokken keras memang pendidiken. Idi salah Imam Syafi'i, ise si hebat? Umak. Yang kedua di Indonesia en, malah otang gara-gara emakna oda hebat Indonesia. Ise? Profesor Baharuddin Jusuf Habibie, disebut dengan B.J. Habibie. Indonesia dikenal kiten kuli Pak Habibie, Bapak Ibu. Karyana mbue terkait tentang iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi. Bukankah di zaman ia disebut imtak dan iptek? Ilmu pengetahuan dan teknologi, iman dan takwa. Imtek, iptek, Bapak Ibu. Ise mencetusken i? B.J. Habibie. Hebat pana B.J. Habibie? Oda. Yang hebat ise? Umakna. Tengen. Habibie lahir di Parepare, Sulawesi, Makassar. Ia hobi naik kuda, mandi di sungai, main berlet, kelereng atau giliran. Masa kecil ia otang disebut Habibie, dipanggil ia Rudi. Piah meridi, piah meridi. Kade dok emakna, "Op, Rudi, enggo da meninggal guru Belandamu, malah ia ni ko kampongten oda ko menjadi kalak ilmuwan en. Berangkat ko segen mi Pulau Jawa, naik kapal kalak Belanda dan Jepang." "Oda kusekel," nina, cuba. Habibie oda sekel berangkat Sulawesi nai laus mi Bandung sekolah, oda sekel. Tangis ia. Ko umakna bungkusken mo pakaian. Malah kita lot gelarna goni kekandi, masukken pakaian, ambong ko umakna ni kapal laut. Malah oda kusekel balik, awas. Oda ko kubage mi hapona. Tangis bak kapal i na bakal lautan antar pulau, Bapak Ibu. Sukses ia mi Bandung sekolah, dapat beasiswa mi Jerman. Faktor isekah pertama? Ibuna. Ia anak yatim. Cuba, Imam Idris ndai kudokken, Imam Syafi'i ndai, ia anak yatim. Kenapa sukses menjadi imam mujtahid, bahkan imam mazhab? Ise yang mendidik? Hadis Nabi enggo kubacaken ndai, "Al-ummahatul madrasatul ula." Anak idi sekolahna pertama adalah ibu kan? Betul, Bapak Ibu. Aku lot imbangku, gelarna Ben Ali Ben Bella, pernah kumbah mi Singkil. Ia kalak Madagaskar, ia bisa tujuh bahasa. Bahasa Perancis, bahasa PBB bana akhirna. Ia kalak benua Afrika, Bapak Ibu. Sadana imbangku gelarna Alimuddin. Tap, nikah bak kalak Bangka Belitung. "Bang," aku manggil abang. "Bang, ate anakmu enggo piga bahasa pande?" ningku kan, ngga kur takal ia. "Imo da," nina. "Kune, Bang?" ningku. "Kune mo. Aku pe dekahen mi luar, aku dosen. Anakku tading bak istriku, istriku terbatas." Oh, kutarik mi diriku. "Uwe du," kateku. Cuba, yang mendidik anakta ise? Istrita, emakna. Encak kade kabar malah menganggun anak pe ia laguken Kucing Garong. Jadi kade anak? Cuba bapak-bapakna pada menganggut. Mengaku nggo mo, "Ya Rabbana taqabbal minna." Cuba, atau "Sallallahu Rabbuna ala nuril alamin." Atau "Baitul Makmur di langit tujuh tempat tawaf," ninta. Alumni pesantren. Kutarik mi diri, "Cik, istriku beta man Paket C," kateku. Cuba Bapak Ibu, penting dokken Nabi ndai, otang memang latar belakang titelna ndai, tapi karakter daripada seorang ibu yang jiwana madrasatiyah. Kade madrasatiyah en? Jiwa memang mendidik. Enda penting. Jadi bapak-bapak hebat merasa bapak-bapak, oda, yang hebat i lebe kin umakta, Bapak Ibu. Sada debehu. Yang kedua ise? Istrita. Bisa aku bagen medalan begini begono pun, karena bage istriku. Hebat nina kita penceramah en, enca malah terang naik ko kita khutbah. Ittaqullaha, ninta. Ko istrita mbah anakta lima, kirimna mi mesjid. Ada tangis, nda tangis, hilang hafalan ndai. Oda kita hebat. Ulang mo kita sombong sidaholi en, kupertegas. Hebat dan sukses kita enda, kuli lot dua debehu yang berperan dalam diri kita. Pertama, ibu kandung kita, yang kedua adalah istri kita, Bapak Ibu. Maka ingat balik hadis Nabi ndai, tellu kewajiban kita, berikan nama yang mulia, didik ia ilmu agama. Terakhir yang ketellu kade? Wa yuzawwijuhu. Kelak enggo ia dewasa, tuntas pendidikenna, kewajiban kentua selanjutna adalah untuk menikahkenna kelak. Hadirin, tanpa terasa aku enda enggo duduk lebih kurang setengah jam. Kurasa kucukupken terkait tentang cara kudokken ndai mendidik anak. Masuk aku cituk kepada bulan Muharram. Hadirin, Bapak Ibu, tolong berhati-hati dengan bulan Arab enda, Bapak Ibu. Dokken Allah dalam Al-Quran, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran, wa minha arba'atun hurum." Allah enggo mendokken en. Allah mendokken nina lot buena bana etongen bulan, ia idi 12 bulan. Kade si 12 bulan? Kudokken lebe tole, Bapak Ibu, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulka'dah, Zulhijjah. Si 12 bulan en, bagi kecakin lot langit dan bumi enggo lot gelar bulan en. Tuan den gelar bulan pala Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Coba cek, gelar-gelar bulan en enggo lot huni nai. Enggo lot. Tahun keca oda lot. Dike kita contohken, ningku tuan gelar-gelar bulan en. Kapankah Rasulullah dilahirkan? 12 Rabiul, tahun? Oda lot tahun. Gajah i kejadian. Betul? Tahun oda lot. Ndigan lot tahun? Zaman Sayyidina Umar. Em sekel kuceritaken, asa ulang simpang siur. Enggo Nabi Muhammad meninggal, masuk Abu Bakar, masuk Sayyidina Umar, Abu Bakar enggo meninggal. Lot roh surat gubernur Mesir nai. Dikirim mo kepada khalifah, "Ya Amiral Mukminin, kami bagian en sedang krisis lae, maka kirim bantuan. Kami didokken nahan di bulan Rabiul Awal." Coba, Rabiul Awal, krisis lae. Ya, enda enggo musim perudan. Ndigan do roh surat en, tahun piga? Apakah memang mandek di tengah dalan? Hanya disebutken Rabiul Awal. Atau contoh nahan kukirim surat mi kampung Subulussalam enda contoh, kami akan berkunjung nahan bulan Zulka'dah, ningku. Ya. Roh surat hadona enggo Muharram, Zulka'dah ma enggo bari lewat. Zulka'dah ndigan en, yang akan datang atau yang enggo telah lalu? Tahunna oda lot. Ah, oda pas en. Undang Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ahli ilmu. Dokken Nabi dalam Ta'limul Muta'allim, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Aku mo kota ilmu, Ali mo lebe pintuna, nina. Ali duduk. Abdurrahman bin Auf duduk. Duduk pepiga sahabat, pitu kalak. En gelar bulanta lot. Tahunna oda lot. Payah da kita en. Kita dokken, kita peringati nahan misalna acara enda setiap bulan Muharram. Kita peringati nahan enda. Bingung kita. Ndigan meninggal Rasulullah, ndigan lahir, tahun oda lot. Mala bagi kita bain gelar. Lot mo empat usulen nama tahun. Pertama gelarna bi'sah. Misalna wari en tanggal 7 Muharram bi'sah, otang Hijriah. Sada lebe bi'sah. Bi'sah kade artina? Kebangkitan, semangat untuk berjuang dakdak. Bi'sah. Kedua diusulken, ulang bi'sah, nahan piah kita nan metinju, piah kita meperang, karena semangat untuk bangkit. Kita bain gelarna tahun wafatiah. Misalna wari en mo tanggal 7 Muharram 1443 wafatiah. Ya, ulang bain wafat, sedih kita piah nani mengenang kalak wafat. Bagi bain tole gelarna ar-risalah. Oh, risalah kan tentang masalah kerasulen. Oh, oda bisa. Roh Ali usulken, kita bain mo gelarna hijrah. Alasenna kade hijrah? Semangat menadingken yang buruk menjadi yang lebih baik. Maka soh bagendit mo gelarna kita tahun Hijriah. Kunen selagi mbue konotasina, Bapak Ibu, menadingken Mekkah nai, laus mi Madinah gelarna hijrah. Kita tadingken perbuatan jelek kita pada tahun yang lalu, kita kepengen menjadi yang lebih baik, enggo dikataken hijrah. Lima waktu sembahyang, selama en paling kita jamaah magrib keca, cubana masuk mi isa, enggo gelarna hijrah. Maka akhirna disepakati gelar tahunna adalah tahun hijrah, Bapak Ibu. Enggo. Si 12 bulan en, kade dok Imam Ibnu Rajab Al-Hambali? "Inna asbaba mudha'afatil ujuri salasatun." Lot tellu faktor menyebabken pahala kita semakin banyak, nina, makin mbue pahalatin. Faktor kade? Salah sadana syaraful makan. Mulia karena tempat, Bapak Ibu. Mala Bapak Ibu sembahyang karena sapo berjamaah hanya pahalana 1 kali 27. Mala Bapak Ibu sembahyang berjamaah di musala atau di masjid ndai, 1 kali 27 kali 70 kali lipat. Ya, kune asa pakai 70? Oh, karena rumah ibadah Allah. Enca mala lot no masjid di dunia en, apai paling mulia? Empat keca masjid terhebat. Pertama, Masjidil Haram. Sembahyang bagasna, Bapak Ibu, 100.000 kali lipat. Sekali-kali Bapak Ibu Jumat, "Usalli fardal Jum'ati rak'ataini adaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar," nina, cuba. Dianggap enggo pahalana 100.000 kali lipat. Sama dengan yang kalak enggo ndai beribadah 54 tahun mungkin, Bapak Ibu. Dos pahalana. Pahalana, ya? Enggo sembahyang no di Masjid Nabawi 1.000 kali lipat. Enggo dua masjid. Yang ketellu masjid kade? Masjid Al-Aqsa, Palestina. Kune no pahalana? 1.000. Kade hadisna, Ustaz? "La tusyaddur rihala illa ila salasati masajida, Masjidil Haram, wa masjidi haza, wa Masjidil Aqsa," dok Nabi kita. Hei umatku, paksaken kene mengunjungi tellu masjid. Paksaken, dok Nabi kita. Masjid kade? Pertama Masjidil Haram, lalu Masjid Aqsa, lalu Masjid Nabawi, enggo tellu masjid. Pahalana mbelen. Masjid yang keempat kade? Tuan nen masjid ne pada Masjid Nabawi. Masjid kade gelahna? Masjid Quba. Kade pahalana Masjid Quba? Dos bage umrah. Pahala kalak umrah kade pana, Ustaz? Hapus dosa yang telah lalu. Kade hadisna, Ustaz? "Man tatahhara fi baitihi summa ata Masjidal Quba, fasalla rak'ataini kana lahu mislu ajril umrah." Ise keca menjawek hanah hotelna nai, atau hanah sapona nai, atau hanah bekasna tading di Madinah, lalu sembahyang ia dua rakaat di Masjid Quba, dos pahalana bage kalak umrah. Kade hadis umrah? "Al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma." Umrah kepada umrah menghapuskan dosa yang telah lalu, Bapak Ibu. Sebagai intermezzo sambing, sebuah anekdot. Maka lot dibuka kelas umrah, maaf, untuk pejabat. Biasana habis sembahyang Jumat kita di Jakarta nai, tup langsung terbang ia mi Jeddah. Jeddah langsung ia naik taksi, maka magrib enggo soh ia Masjidil Haram. Cuba, malam Sabtu ndi ia, malam Minggu ndi ia. Minggu sore terbang ia, Bapak Ibu, jam 11 malam. Soh ia subuh balik di kota Jakarta. Masuk kantor ia segen. Enca mengkade gong ka i bagi? Umrah i menghapusken dosa yang telah la, tapi mala dosa korupsi ora bisa. Karena lot berkaitan di uang rakyat. Mbue nge simpak aku ngopi ka i bak tuor jam-jam i Starbucks, polan-polan, wah, kalak hebat katiku ngopi ya. Wah, nahan malam Senin balik ia, Senin balik masuk ni kantor. Hah, penangko kepeng rakyat katiku. Cuba Bapak Ibu. Memang tomat. Cuba Bapak Ibu. Kunina asa mbue kalak mbue umrah, Bapak Ibu, wajar. Karena ndai kudokken faktor tempat. Mbue ngo kalak medadalan, Bapak Ibu, toke-toke ten, deba mi Singapura, deba mi Thailand. Cuba Bapak Ibu, deba soh ia mi Malaysia, di Malaysia lot gelahna nina Mesjid Besi. Pernah mengkumbah kalak mi sidi bededalan, Mesjid Besi, khatana besi, bang kipas anginna, bang lampuna, bang kadena, gelahna pe Mesjid Besi. Cuba Bapak Ibu, oda pahalana i dos, Bapak Ibu, beda dengan Masjidil Haram. Pahala Mesjid Besi si lot bak Malaysia ndai dos bak Mesjid Butah en. Kade poda bedana. Ah, Ustaz, aku lot no lebe undangan kunker mi Depok. Lot kabahna ndi mesjid terbuat dari kubah emas. Kugong lebe aku ndi duha dua rakaat asa khusukna. Ah, dos so nina bage Mesjid Butah, kade mak bedana. Dos bang mentah tanoh lantena. Tapi mala mesjid si empat ndai, Allah enggo mendokken dalam Al-Quran, Nabi mendokken enggo dalam hadis, Bapak Ibu. Ola lot ne ikhtilaf. Dokken nape ni dipaksaken nina, Bapak Ibu. Ini yang pertama, faktor tempat. Yang kedua, faktor kade? Syarfuz zaman, mulia karena waktuna dan masana. Izin. Dalam setahun, lot gelahna, Bapak Ibu, 12 bulan. Dalam 12 bulan en Allah enggo mendokken, hati-hati masyarakat Butah. Kade i? "Wa minha arba'atun hurum." Lot kuberekken empat bulan gelahna bulan haram. Haramken Allah si empat bulan en, tellu meturut-turut, sada dikelangina. Kade yang pertama bulanna, Bapak Ibu? Tentu, Bapak Ibu, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, enda bulan haram. Kade maksudna en? Ise keca melakuken kebaiken, Allah lipatken pahalana di bulan i. Ise pe melakuken, maap kata, dosa, Allah lipatken mang bana dosa. En mo hati-hati. Kune asal Zulkaidah, zu yang mempunyai, dalam ilmu nahwu asmaul khamsah. Qa'ada duduk, berarti bulan kundul-kundul. Kalak Arab huni kune ia jahiliyahna, lako meperang ia antar kabilah, antar suku, engetna keca bulan Zulkaidah, ulang kita merubat, pere lebe, pere kita, pere, pere. Kune asa bagi, tamu Tuhan lako roh mi Mekkah nina, Bapak Ibu. Asa aman kalak naik haji ke Baitullah. Masuk bulan Zulhijah, Zulkaidah, Zulhijah. Pere, oda norok, bulan haram. Masuk bulan Muharram. Ise kin si penangko ni menganggur ia, oda sikel menangko i, bada en bulan kemali nina. Kune kira bagen masyarakat kita lako menangko sawit? Itohna en bulan Muharram? Cuba. En mo ningku pentingna ndai, Bapak Ibu, empat bulan Allah haramken. Yang dimurkaina, memang menangko pe haram, tapi mati kita lakuken di bulan en, tambah ndempes kita dosana, Bapak Ibu. 4 bulan. Kelangi Allah terus masuk bulan yang keempat kade, bulan Rajab. Cuba, bukankah idi bulan Isra Mi'raj, kadelah na lagu nen pe, lupa aku di Tadoh Merah. Isra dan Mi'raj, 27 di bulan Rajab. Rajab, bulan yang mulia, Bapak Ibu. Enggo, lot 12 bulan, empat Allah haramkan. Hati-hati. Ternyata dari yang 12 bulan en, lot no bulan Sayyidus Syuhur. Bulan yang sangat mulia, idi mo bulan Rama, Ramadan. Dalam seminggu, Bapak Ibu, lot gelarna hari paling mulia, hari Jum, Jumat. Lot dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, lebih kurang bagen hadisna: As-salawatul khamsu ila salawatil khamsi, wal jum'atu ilal jum'ati, war ramadanu ilal ramadan. Solat lima waktu kepada solat, idi mukaffiratus lis sayyi'at, menghapusken dosa. Jadi Bapak Ibu, enda mo ndai, magrib kubain dosa, mencakapi aku, mengghibah aku, menengen TikTok aku, teridah aurat daberu, Bapak Ibu. Dosaku idi nahan bisa kuapus ketika aku sembahyang Isya. Bagi aku sembahyang Isya, hapus. Hadis sahih i. Jadi ulang Bapak Ibu ne malas-malas sembahyang. Sembahyang idi menghapus dosa hitungan jam. Habis Isya en kulakuken kesalahan, medem aku, nahan subuh sembahyang aku, hapus dosa. Subuh aku melakuken kesalahan, luhur aku sembahyang, hapus dosa. Idi penebus dosa harian. Jadi penebus dosa mingguan kita dike? En mo dok Nabi ndai, "Wal jum'atu ilal jum'ati mukaffaratun lis sayyi'at." Wah, mala kita bahas ilmu nahuna nggedang, tanwin di bena. Tanwin terbagi 10. Mukaffiratun nina. Nakirah dokkenna sendi. Kade hambing dosa ke selama tidak berkaitan dengan manusia, Allah ampunken dosa yang seminggu lalu. Gegara kade? Sembahyang Jum. Idi pe koh den rangke bapak-bapak en, Jumat menghapusken dosa seminggu. Dua rakaat ngo keca katu. Enggo, lot dosana setahun. Setahun mo kita lakuken kesalahan, Bapak Ibu. Dokken Nabi kita tole, "War Ramadanu." Dibaku pake alif lam. Dan khusus di bulan Ramadan, gelar alif lam nen adalah takhsis, khususken. Khusus bulan Ramadan en kade? Menghapusken dosa 1 tahun yang telah lalu. Unik, Bapak Ibu, aku memang oda pernah haji ni hindi. Tapi lot ia sada masjid gelarna di Bihen di Australia, Bapak Ibu. Enda mo imam, enggo keca nahan bagen dokken lurusken saf kade ina, enggo keca Jumat agak lain cituk. Bapak-bapak, yakinlah, seolah-olah enda mo Jumat terakhirta. Semoga dosa kita minggu yang telah lalu Allah ampuni. Kerna kiamat terjadi hari Jumat, dok imamna, baru sembahyang, "Ya Allah, tah marah en Jumat terakhirku," katena, baru metakbir, Bapak Ibu. Kune asa bagi, tah lot giak menambah kekhusyuken cituk, dok imamna. Cuba, Bapak Ibu. Ini hadis sa, sahih kudokken ndai. Maka kudokken ndai, Bapak Ibu, lot buena 12 bu, bulan. Enda hukumna menghafal en fardu kifayah. Kune asa mesti dihafal, Ustaz, kune fardu kifayah? Mati lot kalak sada kampung Butar en oda menghafal bulan Arab, medosa sada kampung. Tapi mati lot giak sada kalak menghafal, aman kerina, Bapak Ibu. Kune asa bagi bulan Arab? Ingat, Bapak Ibu, kita lako ibadah, kita tengen kalender Masehi atau Hijriah? Hijriah. Digan bapak-bapak potong sapi untuk kurban, tanggal piga? 10 Zulhij, sampai hari tas, tanggal piga Masehina? Bebas. Digan Bapak Ibu reraya mbelen, reraya Idul Fitri, tanggal piga? 1 Syawal, bang tanggal piga Masehina? Maka menghafal kalender Hijriah hukumna fardu kifayah. Kenapa? Pertama, kalender Hijriah adalah bulan ibadah. Bulan kade gelarna? Digan kalak laus mi Mekah naik haji ke Baitullah? Tentu bulan Zulhij. Agi malah bisa ngo haji bagian den, yah, bagian kita menghaji? Oda bisa. Maka penting menghapal kalender Hijriah en. Digan Bapak Ibu puasa sunat Muharram? Ya pema roh bulan Muharram. Digan Bapak Ibu puasa wajib, si sebulan dekahna i? Pema lebbe roh bulan Ramadan. Agi kita ganti kehambing pilihta bulan-bulan Rabiul Awal? Oda bisa. Padahal Ramadan ni hangat dah kelak, Bapak Ibu. Kita pilih no tekan si perudan-rudanna sa ulang leja puasa. Oda bisa. Pema lebbe bulan Ramadan. Masehina digan, Ustad? Terserah digan agak kene, Bapak Ibu. Maka kudokken dai penting menghapal kalender Hijriah. Maka harapanku minta tolong kami kepada guru-guru kami, para ustad-ustazah, pada guru-guru di SD, tengen mo kalender dua-duana. Bang dapet sebelah kanan enda, kita bain mo kalender Hijriah. Misalna segen, 8 Muharram 1444 Hijriah. Tan kembirang segen, ma aku salah tanggal 7, 7 Agustus 2022. Dua-duana hapal anak-anakta, Bapak Ibu. Memang irimna memang kalak Indonesia ndu. Aku teringet Tanoh Merah kugong menangko-nangko. Kuni mak deng lot handphone, kuni ma aku salah Walkman. Bagi lo Ustad Mahmudin ndu. Letip Walkman. Lot artis waktu nai musim terkenal gelarna Radja. Ma aku salah, artis en Radja. Lot ciptakenna lagu menghapal kalender Masehi. Januari aku berkenalan denganmu, Februari aku mulai PDKT, Maret aku enggo pacaran, April mulai begini nina, November mulai lako metekka, Desember acim kita merubat nina. Coba cek. Lagu Radja pengingetku. Radja. Coba, idi mo ngerina, Bapak Ibu. Agi ciptaken lagu Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, 10 Muharram ditenggelamkan Fir'aun. Coba, oda lot ise mencipta. Aku kerna oda mende soraku, Bapak Ibu, kune aku main mende du. Oda bisa merlagu. Tapi kune asa menarik ni anak-anak, hapal mo ia kalender nen. Maka aku salam hormat dan takzim kepada negara Brunei Darussalam. Pernah aku ndi merdalan 10 wari, Bapak Ibu, turun kecaku ba Bandar Seri Begawan, warna nggersing kainna bagen, tulisenna Arab Melayu, "Selamat datang di negeri Brunei Darussalam, penuh dengan syariat Allah." Coba. Perdana Menterina atau Rajana, Sultan Hassanal Bolkiah, kade dokkenna, "Mulai detik en kami mengamalkan Al-Quran sebagai landasan hukum kami, hadis sebagai landasan hukum kami." Ise kecak idahna bencong atau homo, penggal, bunuh, usir dari negeri kita. Coba. Ise oda sekel menerima, silahkan tinggalkan Brunei Darussalam. Idi hebatna rajana. Singapura, tetangga kita, Bapak Ibu, ise presidenna? Pernah daberu, Halimah Yacob, begian den Islam. Kennah lot ndi aturen, demon kalak, mengkade no Islam, daberu den begini begono. Roh Sultan Brunei, kade nina, "Penduduk Singapura, en cek kosong, teken ke, luar ke ndine, kutokor negeri ke," nina. Malo reke menerima i Islam. Coba, kaya raya, Bapak Ibu, negerina. Kade den tole kekayaanna, Bapak Ibu? Ise kecak umurna 40 tahun mi babo, disebut ia gelarna usia emas. Usia kade? Gajina dua kali lipat di bawah kalak yang idi ndai. Pendudukna oda mbue, hanya 400.000 kalak. Makana rakyatna setiap habis sembahyang lima waktu, rata-rata mbue sembahyang hajat mendoakan kesejahteraan dan keselamatan untuk sultanna dan untuk negerina, Bapak Ibu. Makmur dan sejahtera. Kenapa? Karena mengamalkan syariat Allah. Makana kudokken di hadau, Arab Melayu tong den, Bapak Ibu, semarak. Coba, dan kalender kai pakena kade? Kalender Hijriah. Kuni pengingetku zaman aku anak-anak, oda dokken nenekku enggo tanggal piga. Enggo tarikh bulan piga, minimal dokkenna bahasa Arabna. Dan otang dokkenna kalender, pengingetku almanak. Almanak ulahna, coba enget-enget, Bapak Ibu. Kune no asa hilang kalender Hijriah en? Ha, menurut analisa kami, karena ndekah su kita dijajah oleh kalak Belanda. Kade misi Belanda? Belanda kan bukan Islam. Maka hancurkenna kita, tadingken lebbe Islam en, ulang mencintai kalender Hijriah. Karena enggo lupa kita kalender Hijriah, Bapak Ibu, mak ne kita bettoh hari besar agama kita. Bahkan zaman sibagenden unik, lako reraya pe ia pe malebbe informasi dari TV, Bapak Ibu. Kune bagenden mungkin handphone. Padahal lot gelarna ilmu falak, ilmu astronot. Islam enggo mendokken simpel. Tapi kudokken do dengan ilmu nahwu saraf ndenen, sumu li ru'yah wa aftiru li ru'yah, ra'a melihat dengan mata kepala. Tengen, oh, oda kepe teridah bulan. Ya, fa in ghumma alaikum fakmilul iddah. Mala enggo kecek kita idah mendung, sempurnaken bulan. 29 kin kepe tong mendung, sempurnaken 30. Selesai urusan, berarti segen kita enggo reraya, segen kita puasa. Ra'a melihat dengan mata kepala. Mala nazara melihat pakai alat. Silakan pakai teropong. Dokkenna di hendi ra'a, bukan nazara. Nah, hadirin Bapak Ibu kaum muslimin muslimat rahimakumullah, idi mo kudokken ndai pentingna untuk mendalami kalender Hijriah. Lanjut, Bapak Ibu. Berbicara no aku tentang waktu. Waktu dokken kalak Barat nina adalah kepeng. Mate dokken kalak Yunani Eropa, waktu nina the time is life. Waktu ini adalah kesah atau nyawa. Setiap detik, Bapak Ibu, usia nina mekurang, umur metambah. Enda mo warenta, misal, kade beda usia dan umur, cuba tengen. Enda aku en, usiana dipatok Allah 70 tahun. Maka pas umur 60 tahun, ulang tahun ia. "Selamat ulang tahun," nina. Roh malaikat, "Betul, umurmu en metambah, tapi usiamu, pendok kalak Pakpak i, enggo dan njolmit," nina. Nah, cuba. Kan mencimping en, lako habis. Makana ketika lot kalak meninggal pejabat negara, ditulis di media massa atau wartawan, oda tang dokkenna telah tutup umur, tapi telah tutup usia. Kena habis jatah. Umur bertambah, usia berkurang, Bapak. Nca inem kita ulang tahunken, menter 69 tahun umurna, du, jatahna en 70, pas hari ke-70 memajam ulang tahun en ia. Yah, enggo habis jatah. Cuba, kune deng mengulang tahunken. Maka kudokken umur bertambah, usia makin berkurang. Jadi Yunani, filsafat namain. Enggo, masuk Islam. Al-waktu kassaif, fa in lam taqta' qata'ak. Waktu ibarat pedang. Kune pedang? Artina mala pande kita menggunakenna, bisa kita untuk sebagai perisai. Tapi mala mak pande, tama nahan kita mang terluka bainna. Islam en pe mendokken, "Al-waktu asmanu minaz zahab." Waktu ini lebih berguna daripada harta dan perak. Kumpulken emas dan perak, waktu i mo paling berguna. Teringet mo aku terus Allahu yarham Buya Tanoh Merah. Cuba tengen kehidupenna. Wah, mala mencerok si oda-oda pas, oda bana, Bapak Ibu. Kenapa? Waktu en berguna. Umurku enggo jelas, usiaku enggo kena patok. Secara otomatis, karena agama aku menganjurken, waktu i sangat berharga. Oda akan gunakenna waktu yang sia-sia. Lot no kundul mi warung, lot no mebual yang oda penting, tidak akan mau. Enda kalak betul-betul menjalanken agama Allah. Berat, Bapak Ibu. Nah, berbicara tentang waktu, tentu tidak lepas daripada angka. Angka lot mulai angka nol, disebut dengan seper bahasa Arab, dah, bahasa Inggrisna zero. Zero, sada, dua, tellu, empat, sampai angka siwah. Dari sekian angka enda, unik. Islam yang menyukai yang ganjil, kan, menjawek sekali, mende, tellu kali, lebih mende, lima kali, gelarna ihtiyat dalam Imam Syafi'i, berhati-hati. Pokokna ganjil, cuba tengen kalak tawaf, piga kali tawaf? Pitu. Piga kali kita sa'i? Pitu. Wari buena piga? Pitu. Sembahyang kita sujud kepada Allah, ulang cacat, lengkap anggota tubuh, kening sada, dua telapak tangan, dua, enda dua, kade gelarna en? Hah? Lutut, lutut, apa, tiwen, tiwen. Baru masuk tole dua nehena, Bapak Ibu, pitu. Dua, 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 sada, pitu, Bapak Ibu. Suratul Fatihah piga? Pitu. Maka kudokken secara ilmu filsafatna, umur manusia dibagi pitu. Dibagi piga? Pitu, Bapak Ibu. Cuba tengen. Umur 7 wari anak dikuneken dok Nabi? Akikah. Betul, Bapak Ibu? Dike hadisna, Ustaz? "Al-ghulamu murtahanun bi akikatihi, tusbahu fi yaumi sabi'ihi, wa yuhlaqu ra'suhu, wa yuwazza'u li fuqara'ihim." Teringet aku bak I'anatut Talibin jilid kedua, Bapak Ibu. Halamanna tah 186, dokkenna hendika de, "Wa yusannu li hurrin qadirin an yu'iqqa auladahu." Disunnatken kelek, sunnatna sunnat muakkad. Sunnat muakkad en cue pati mendena, hampir menjadi wajib. Cuba, kade nina, an yu'iqqa, untuk mengakikahken anakna, li qadirin, bagi orang yang mampu. Budaya akikah. Dokken Nabi ndigan akikah? Umur pitu... Mala anak doholi kambingna dua, anak deberu kambingna sada. Kukuso ko mbeakku Butar en, kunekah budaya akikah begenden di tempat kita? Jarang, aku menjawab. Bekas kami dah. Cuba Bapak Ibu, jarang. Tapi yang mbue kade, ale? Bagahen. Cuba, kune main hukum bagian bagahen? Sunnat. Tapi kune hukum akikah? Sunnat muak... Bagahen potongna kerbo. Tapi sunnat muakkadna tadingkenna, dok Nabi, anakmu doholi potong dua ekor kam... Cuba Bapak Ibu, teringet ma ku Mama Dedeh tahun 2010 ceramah ia Indosiar. Lot buatna kitab rujukenna, betul. Kenapa anak-anak bagenden nakal, Mama? Ya, pertama, kusona password. Mama, boleh curhat? Boleh. Bagi kuinget ia ceramah bak Indosiar. Kade pertanyaan? Kune sa anak bagenden nakal. Enggo ia kudidik tapi nakal. Maka dok Mama Dedeh lot empat faktor. Salah sadana waktu ni, sentilna hadis Nabi kita, orang tua lupa mengakikahken anak. Hati-hati bapak-bapak yang punya rezeki. Malah bak I'anah lebih sadis. Lebih kejam tole, mati lot anak baina meninggal, oda akikahken rentuana, oda nahan kelak di yaumil mahsyar dapet syafaat dari anak. Bak I'anah buka, Bapak Ibu, jilid kedua di tengah. Cuba. Tapi kudokken dek kune bagi kalak yang mampu. Nca mala orang nggo mampu kari bereken. Gelarna pe sunnah muakkad. E mo segen puasa Muharram sunnat. Ah, aku wajib pe tading, sunnat do, nca kune baing. Cuba Bapak Ibu, gogok takal leng ke jaku. Cuba, enda pe demikian, kune hukumna main akikah? Sunnah muakkad. Maka en bang dapet berbudaya. Kune cara akikah? Bak I'anah jelas. Potong kambingna, tasakken, bagiken kepada fakir miskin. Lalu cukur bukna, Bapak Ibu, timbang piga gram, seolah-olah idi mo bage berat emas, lalu mala 3 gram ia, hargaken mo harga emas, idi mo bereken sedekah kepada fakir mis... Idi ajaren agama kita. Kikahken anak umur 7 wari, dicukur mo bukna, Bapak Ibu. Enggo 7 wari, masuk 7 tahun. Umur kade anak 7 tahun? Teringet aku Matan Takrib. Lot disebutna mumayyiz. Umur 7 tahun, umur kade? Mumayyiz. Tasrifna lebe kudokken. Mayyaza yumayyizu tamyizan fahuwa mumayyizun. Isim fa'il. Kade arti mumayyiz? Anak umur 7 tahun, dokken Matan Takrib, bisa membedaken mana baik, mana yang buruk. Cuba tengen, umur 7 tahun. Nak, jadi menangko? Nggak boleh, dok anakku si kelas 1 SD, umur 7 tahun. Oh, enggo ituhna kepek membedaken mana baik, mana yang buruk. Maka dok Nabi enggo pake gelar. 7 tambah 7, piga? 14. 14 umur kaden? Umur awwalut taklif. Umur mukallaf. Kallafa yukallifu taklifan fahuwa mukallifun wa dzaka mukallafun. Mukallaf isim maf'ul. Enggo diberatken bana perintah solat lima wak... 14 tahun. Enggo diperintahken solat. Didokkenna kalak yang mukallaf. Enggo 14 tambah 7, piga? 21 tahun. Betul, Bapak Ibu? Enggo umur 21 umur kaden? Enda cituk masuk penelitian Barat. Umur enggo harus ia serjana. Kuni masuk SD kalak, bagian kene kita lebe tangan. Cuba, Bapak Ibu. Deba dah sesoh enggo pe 8 tahun. Cuba, kapan anak akan tamat serjana? Maka lot penelitian Republik Indonesia, 3 juta pendudukna nina, tama nahan waktu ni enggo ndekkah, bak Kompas kubaca, koran dike ola na kubaca du. Ibaratna hanya sebagai intermezzo untuk lelucon, untuk menelawak nina, sada kalak keca serjana nina. Sedih kita. 3 juta penduduk. Cuba tengen buena penduduk Butar, piga yang S1? Misalna lot enda buena jiwa 800 kalak. Cek yang S1, dari 800 paling lot nahan 15 kalak. Kan sedih kita. Kuli kade? Lambat ia masuk sekolah, Bapak Ibu. Maka dipercepat bagiden, 6 tahun sekian nina. Supaya kuni umur 21 tahun enggo ia serjana. Cuba tamat ia SMA biasa, Bapak Ibu, 18 tahun. 18, 19, 20, 21 tahun, maka umur 21 enggo ia mesti serjana. 21 tambah 7 piga? 28. Umur kade 28? Mohon maaf, penelitian Barat, dokken Doktor Paul Popenoe. Yen kalak Amerika, ise keca 28 tahun umurna madeng ia menikah, dikhawatirken mati rasa. Artina kade, harus enggo menikah. 28 mo umukh paling terakhir, bang dapet enggo menikah. Si mendena piga? 25, kawin, 26. Ini dalam kitab Tajul Muluk, Bapak Ibu. Artina kune, ya, 25, 26, 27, 28, ini mo umukh si mendena. Malah bisa ikut umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umukh 25. Enggo, 28 tambah 7 piga? 35 ta? Umurku, Bapak Ibu, 35. Aku lahir 86, berarti enggo 36. Umur 7 tahun kudokken, 7, 14, tambah 21, tambah 28, aku nikah umur 25 tambah 7, berarti 35. Enggo setengah kujalani kehidupen en, malah soh kepe nan mi sendah. Umur kade 35 tahun, renungan kepada kita, Bapak Ibu, dok Nabi kita, umur sudah harus mempunyai pekerjaan tetap, ulang ne macok-macok, istiqamah dengan sada kerajo. Dokken Ippho Santosa, pengarang Tujuh Keajaiban Rezeki, Bapak Ibu, berikan kita punya nama, punya brand. Oh, si Aqua en, ahlina ia kepe muat ikan sepat. Konsisten hambing idi ukum buatna, selesai. Cuba, oh, sekila kepe kerajona mungkin dakdak menemet saung. Oh, kerajona kepe tukang panen buah, istiqamah, Bapak Ibu. Umur 35 tahun en, boleh kukataken, batas kita mempunyai pekerjaan tetap. Cuba tengen kalak tes CPNS. Lewat gia sada wari, tolak. Mardud la tuqbal. Kenapa? Oda nen produktif usiamu, nina. Umur 35 tahun, daftar no kita mi perusahaan tukang panen buah. Oda, kena Jamsostek keca nanen, piah sakit-sakit ini. Tolak nen, Bapak Ibu. 35 tahun ini harus sudah mempunyai pekerjaan tetap. Berbicara tentang pekerjaan tetap, selama tidak melanggar syariat Allah, aku mbue kidah, Bapak Ibu. Deba kerja tukang buat pasir. Oda kudokken dike daerah, muat pasir, mengkeneng ia. Sikan kade, enggo ia mendaftar umrah dua kali. Enggo sekali mehaji. Kerajo kade, muat pasir. Lot sada nai marga enda ia. Enggo mang ia mehaji. Ya, enggo mang ia umrah. Malah umrahna enggo soh ia tellu kali. Subhanallah. Kutengen kerajona hendi memang ia. Oda ngo disebut ndi, maaf, PNS. Kerajona petani, pekebun, petani, pekebun, petani, pekebun. Sesada i mo lot, wiraswasta. PNS nina. Enda mo segen kami tanggal 11 Agustus berangkat. 76 kalak. Kucek, kusortir, sada pe titel PNS. Ise jadi petani, pekebun, petani, pekebun, petani, pekebun. Ikan ege pengketen ya, panen sawit bagi lagi membludak kami tabung, Ustaz. Opak tuhu ketik. Cuba, ini realita, Bapak Ibu. Enggo nahan tole si tanggal 30 Agustus, 90 kalak kumbah umrah. Ini betul, mungkin lot sada pejabat daerah kita, wajar. Tapi sisana kade kerajona, Bapak Ibu? Petani, pekebun, petani, pekebun. Berarti istiqamah mo dengan petani kita ini, Bapak Ibu. Ingat mang kewajiban kita membayar zakatna ketika mempunyai rezeki. Karena perintah Al-Quran, "Khudz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Dokken Allah, memang lot keca ke dapet harta, buat gia cituk sebagai sedekahmu. Untuk kade gunana menyuciken hartamu, membersihken atimu, nina. Artina, kita bereken mi fakir miskin idi 2,5%, idi mo dunut kotoren dari harta kita, agar ia kelak bersih di Yaumil Mahsyar. Kenapa demikian? Karena berbicara tentang harta, dua bana pertanyaan, "Min aina iktasabtahu wa ila aina tasarrafta?" Dike nai buat ko hartami, dok malaikat, mike bain kona. Depan belakang ditanya. Malah ilmu ada ditanya, mike bain ko ilmumu. Malah umur hanya ditanya, umurmu gedang, mike bain kona. Tapi malah harta, dua dikuso. Maka ketika kita keluarken sedekahna, keluarken zakatna, keluarken wakafna, infakna, aman kita, Bapak Ibu. Dike nai dapet ko? Metani aku, Tuhan. La bayar ko zakatmu? Kubayar zakatmu ku mi Baitul Mal. Idi kami pergunaken untuk kesejahteraan masyarakat di kabupaten kami. Jadi aman kita, Bapak Ibu. Nah, hadirin, kembali aku ningku mi tentang umur ndai. Umur 35 tahun harus enggo mempunyai pekerjaan tetap. 35 tambah 7 piga? 42 tahun. Kudok ko lebe penelitian Barat, cuba tengen jejari ke, Bapak Ibu. Percaya atau tidak, Barat meneliti. Ise keca gedangen telunjukna, maka otakna cerdas, gelakhna ilmu bahasa. Cepet kelok ia menangkap ilmu bahasa en, bahasa Jawa, bahasa Inggris, bahasa tah kade hambing. Enda gedangen pala jari enda, jari manis. Ise keca gedangen jari manisna daripada telunjukna, maka EQ si anak idi, Bapak Ibu, lebih condong belajar ilmu eksak. Eksak en matematika, fisika, kimia, malah ilmu pesantrenna, mantikna, bayanna, balaghahna, en kepe gedangen, Bapak Ibu. Dan kalak yang gedang si endana identik mende tulisenna, Bapak Ibu. Ise si mendokken idi hasil penelitian kalak barat, Bapak Ibu. Kubuktiken, tuh, sada kelas 35 kalak. Coba, Said! Siap kena tangan na bagian. Loncor kelebe tangan, loncorken tangan. Oh, si anak ini patut mo kancang menghapal. Kidah kecet tangan na si enda ndai, Bapak Ibu, gedang menghapal al-kalamu huwal lafzu, melapis bataken lah, Bapak Ibu. Oleh ne min pungukenen, kune pe pemaksa menghapal na lambat ngo memang. Coba, Bapak Ibu, teridah ngo dari garista tangan, Bapak Ibu. Dikena sama kalak menghapal lo, Bapak Ibu. Deba ngo keca urusen matematik, wop, balap dia terusen, Bapak Ibu. Makana kucuba ndai, cuba. 35 tambah 7, niku 42. 42 en umur kade, Bapak Ibu? Umur nina, bak Baijuri dokkenna. Di jilid yang pertama, "Man balagha umruhu arba'ina sanatan fahuwa syaikhun lughatan." Ise keca enggo umurna soh 40 tahun, lot bana dua. Pertama, ia enggo matang berpikir, enggo dewasa. Oda ne bage kekanak-kanaken. Yang kedua, ia disebut syekh. Enggo disebut ia orang tua lughatan secara ilmu bahasa. Jadi, mohon maaf, memang syarat calon pemimpin idi ideallah bang dapet umur 40 tahun. Kune sabagi asa dewasa ia, Bapak Ibu. Nabita 25 jadi nabi, 40 ia jadi rasul, Bapak Ibu. Kenapa? Enggo matang kita berpikir. Bagenden mungkin kami ceramah, Bapak Ibu, nampak makden dewasana, wajar, umur menentukan. Darah kami darah muda den. Tapi ketika den enggo umur 50, volume pe enggo kendah, Bapak Ibu, dingin enggo keca, Bapak Ibu. Coba, kenapa? Umur ini menentukan. Maka di Amerika unik, Bapak Ibu, syarat calon pemimpin harus 40 tahun. Termasuk calon ketua KPK pernah ditolak, Pak Abraham Samad, dua kali mendaftarkan diri waktu ini, ditolak. Kenapa? Umur belum cukup 40 tahun. Dos bage syarat calon masuk mi MPU di Aceh Singkil dan seluruh Aceh, syarat masuk anggota MPU adalah mesti umur 40 tahun. Kenapa? Supaya nampak orang tuana. Ko, 42 tambah 7 piga? 49 tah tuhu tah malot, aku makden soh mi sendi. 49 tahun en nina, mudah enggo terserang oleh penyakit. Dalam sebuah penelitian, kirimna anak muda lot piga ratus kalak, udan rintik-rintik, deba udan hendes. Laus lebe ko mi Rimo ninta, udan rintik-rintik. Tokor kelebe martabak Bangka Simpang Empat Rimo. Anak muda, umur 15 tahun, 20 tahun, di bawah bage umur si ndai, tanpa helm, tanpa jaket medalan. Segen mi henda, fit, oda lot batuk, oda kena flu. Si 49 ndai laus kelebe mi Rimo ninta, maden soh mi Rimo, madak enggo kucudut-duten nina. Wajar, kenapa? Bapak Ibu, 49 tahun, kade kudokken ndai, mudah enggo terserang oleh penyakit. 49 tambah 7 piga? 56 umur kade en, lot dua. Pertama nina umur pensiun. Si enggo PNS ulang jingil mido tambah mi bupati 2 tahun nai asa pensiun. Kade bagen, oh, 56, oh, malot untuk jadi enda bisa den menjabat. Dokken nabi enggo ma pensiun ko na 56. Kade mang umur 56 en, tah tuhu tah malot si rasaken si umur 56. Yasin mendokken, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Kade artinen, ise keca kami pegedang umurna dokken Allah Ta'ala, maka nikmat kami kurangkan dari dalam dirinya. Cuba tengen umur 56 tahun. Tuhu. Aku sering kuinget enggo keca musim panas ketika umrah. Kudokken ngo mi jamaah ki, siapken kacamata mbereng, embah teropong. Mengkade, Ustaz? Karena nahan hangat kelek di Mekah asa ulang cilo mata. Mengkade teropong, Ustaz? Ketika kita naik nahan Jabal Rahmah, kita embah mang pasangenta, laus mang kita menengen tugu Nabi Adam dan Siti Hawa simbak. Sebelum naik mi Jabal Rahmah, tokor lebe es krim Padang Arafah niku, tokor es krim nahan pan babo. Khas rombongan lengkap. Aku umur-umur muda, tua umur 70 tahun. Tap, ati kita sendoki es krimta niku. Si umur 56 ndai bagi mendarat es krim. Up. Kune tua ningku. Mengilu ngo gosiku kepekna. Ue mo, cuba 56. Cuma bagena umur 56, tapi mungkin lot deba 56 kuat den epenna, tapi menurut penelitian jarang. Cuba, kadang tala betul, senemna. 56 kade, Bapak Ibu? Nikmat ni, Bapak Ibu, mulai berkurang. Enggo 56 cuba tengen, epenna huni yang mende, mulai mo sada persada, mulai copoten permisi menadingken babah, Bapak Ibu, cuba cek. Enda pan jagong ninta, mulai mo, ah, payah enggo epenku. Enda pan ikan takal bah, cek, cuba Bapak Ibu, ah, biar aku mala digoreng, cuba. Maka oleh kerna idi, yang 56 enda ningku, mbue gambarna oda sempat mungkin kerna waktu, tambah 7. 56 tambah 7 piga? 63 ta. Umur kade 63? Umur Nabita ngo kepek, Bapak Ibu. Pendok kalak Singkil bekameh-bekameh berangkek ke alam kubur nina, Bapak Ibu. Umur 60 ta, kita ulang, 7 tahun, 14, 21, 28, 35, setengah, 42, 49, cuba, 56, 63, Bapak Ibu. Sada nai den, 63 tambah 7 piga? 70 ta. En si kubabah umrah, lot umurna 96 tahunan. Kuat. Tong bisa mende medalan, matana pe tong den tajem, Bapak Ibu. Luar biasa. Tapi mungkin, ha? Wallahu a'lam. Pokokna mungkin Allah sayang bana kateku. Si, cek Tuhan den, gitu. Cuba, terkejut aku, Bapak Ibu, du. Tapi kutengen ya, artina kuat, du. Tapi mungkin idi rahasia Allah. Jarang. Enggo, kade ingin kusampaiken, 63 tambah 7, 70 tahun. Kade bahasa Arab 70? Sab'un atau sab'in. Kade arti sab'un atau sab'in? Di'fun au ajuzun. Dokken Rasulullah, umur 70 tahun idi umur bonus. Umur kade? Enda mo pertanyaan ndai, teringet aku kitab Usfuriyah di Tanah Merah. Ya ibadi, qad kabura sinnuka wa daqqa jilduka wa raqqa azmuka fastahyi minni fa ana astahyi an u'azzibaka finnar. Kade dokken Allah Ta'ala dalam hadis kudusi? Hadis kudusi ialah perkataan Allah, tapi tidak ada dalam Al-Qur'an. Kade nina, "Hei hambaku, kona enggo ntua, bukmu mulai enggo memutih, kulitmu mulai keriput, tulangmu mulai rapuh, pengidonku sada keca bamu, mela ko giak mi aku." Ciri-ciri kita malu kepada Allah, ketika azanna berkumandang, segeralah untuk melaksanakan ibadah salat 5 waktu. Ketika datang bulan Ramadan, tentu kita punya perintah mendirikan puasa di bulan Ramadan. Cuba Bapak Ibu, mala en kita laksanaken, dok Allah pe, fa ana astahyi. Aku si mela en mengazab ko, wahai orang tua. Kona enggo ntua, oda be ko mungkin kuazab. Kubagiken namu bonus mbue, berlipat pahalamu kubagi kerna kentuaanmu. Maka pergunaken mo masa ntua idi untuk beribadah kepada Allah. Bage si kuterangken ningku di awal ndai, usia semakin berkurang, umur semakin bertambah. Hadirin, Bapak Ibu, kaum muslimin, lebih kurang aku enggo 1 jam 7 menit kurasa, enda mo keca yang dapat kusampaikan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga anak adinda kami yang dikhitanken enda dan anak kita khatana kelak menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, anak-anak yang menjadi ilmuwan, berbakti kepada kedua orang tua, agama dan bangsa kita. Amin, amin, ya rabbal alamin.